Christmas sa, the great event happened in the past twna sa na. Rey rey tho. Srin mei tu ta khat ta la ban mei tu kai ni tau mei tu sa. The great event happened in the past. Hei tu tabui tu swna pala ban mei kiu tu mei da. Ne zalo ni mei kiu. Jisu Khrista puanglou the twmei ta aniu sw the. Ke biblically proof date mak khe. Date ni salou mak khe, kating ni thay na aniu. Hei kum si thu aniu hei kum continues na ta bam tu. Hei kum mi gan tu aniu tau hei aniu tu ma chairman ni Christmas mo Friday, Christmas date tu na ni pai na sa na the. Ko ta ai sa da na the. Kumna tau hei December 25 aniu celebrate na bam tu the. Ningting na guay na tau zau guay rei tu aniu follow sw the tu, practically aniu follow sw the tu, it should be around October na sa e. October zang ai kani tu mei tu mei Israel mei tu lai the tu. Israel mei hei tu tu October, October zang ai hei tingpuk kai than tik teng a lau zing guang na zingmang kalan hai na kaniw bam tu mei tu sa e. Kummei ki November kani de thu, November first week, second week kani de thu, Suklang din thu kaniw hei lau zing guay bak lau da ngam lana kaniw hei lau mu na bak lau da ngam the tu sa e. Kum de thu there is no chance. Sai ding ni kha, sukun tini ram dina. October, tingmik gaymei, rip rimei zingbangc khou, gansuk na gana bam khou, aniu rui na, tingmik gaymei, zingbangc gaymei, aniu ni picturize sw bam khou, hei kummei zingbangc khou, lou zingbangc na, kapang khou, kalak na bam gay ramei zingbangc khou, ndei, Gabriel, guang na, mi tuang lat tei salou tuang the, aniu rui than na how the. Heikumna, ai rui salou aniu rui Colossian kanei tuang rui na sruk khou tei rui sa dat mei rui tuang rui bo ni. Nangniw Khrista di kiu nang kai pou e twna kan de thu. Bu, nai, akhatni nang tuang festival, hei khou rui. Just a picture, just a shadow. Guang punimei khang suk mana swlou tuang de, hei khou bu kanei de tu tiduang de. Nang Khrista di kiu nang kai pou e twna lamei de, thukmei de. Sai 25 khou sw bam ni, October khou sw bam ni, whatever date khou sw bam ni. Nang lung khou pualou e tei, mi tei ki de. Kiu de suk de de. De tam khou ni lalai lou mak e, lung lai lou mak e. Ravguangc khou lwmloumei de de. Christmas ta. Mi tei kumna salou ni kiu. Christmas tei tau, aniu Christmas, what is Christmas? Tabui thei khou na Christmas bam tu. Hei de the, question number two khou thalou ni bro. Tabui thei khou, puat pi puat rai ni, tu zang khang ni, ram na the tabui tuang, kandih ram bai na Christmas bam tu ni. Tabui tuang Christmas o twna ai rui sa dat mu se, nang ra, nang ra na sai tuang Christmas se nang ni thay the, sa dat mak khe. Aniu rui na Bethlehem, Bethlehem kai dai khou, guang kanmei ganv ta. Jisu hei guang puni, guang pualou puni twmei thay di mak na, bang bang khang sini mak na, guay kai khou pualou e twmei tei sin the. Asei thay, kandih tuang ram gay rui, nang sun, nang lungning khou kadik ti tiana bam, mei zaeng rui nang lung khou Jisu pualou khang mak bam tuni. Bethlehem kai dai ta aniu sa e. Gu na hei di gay, gu nim ta tu kumna kai la lam khou bam tu sw bammei nunc tu na. Tiki asei hei khou, aniu tu Jeremiah 31:33. New covenant gu nim ta. Nang lung khou pualou ta khang the tu the. Asei kiu Jisu ta, tabui khou nang lung khou ti pualou bam tu so. Second class khou ni, third class khou ni, fourth class khou ni, first class khou ni. Hei de tu nang ra, ra na thay the. Ai rui sa dat mak sini, mei guay na lat khan tei ninglou pang khou, sai tuang Christmas, sai tuang aniu khou, aniu lungning khou thanmei sina pualou khou. Twna, Jisu Khrista aniu lungning khou, bai rui ngamloumei ram na, aniu, Jisu Khrista rui aniu first priority swna Christmas khou twna salou ni the. Kummei tu tabui kumna Christmas na sw ni na tu. Christmas hei Jisu Khrista hei thow cho twmei nang thay the. Jisu Khrista hei thow cho twmei thu ai rui detail sa dat mak sini nang anei thay ngam bam ta sa the. Piu makmei na di the. Practical na di the ta kai mak. Jisu hei thow cho the. Everyone khou bammei hui khat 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 swna katuang katuang view point khou sa ngam mani di the Jisu Khrista thow cho twmei thu. Nang khang laloumei personal experience. Hei zu sa kai mak the. Hei tei thay bammei tei the. Heikumna, ai rui na kating ka informative Jisu Khrista hei Ravguangc e, kumna group lou da ni rui na, aniu rui na, din inda pamei, tau hei, welcome to the preaching kai ni rui na, tu thay the. Hei tu pre the, just highlights lou da lana, aniu warm up kai ni. Zingma, welcome, welcome, mong rui, welcome, highlight zauc dat tu ma, hei Christmas na kina, highlight zauc dat na, New Covenant bu khou tu me. Hei, Jisu guang puloumei da, guang da, ni ma. Speaker sa rai kan ni sa sui na sa la kan tina. What is the first gospel in the Bible? Bible khou hei gospel nai rei ni, mi tu mi khou so, Genesis 3:15. Falls of man. Creation account hei Genesis 1, 2 kai the thu. Falls of man, ani pa kai la the Genesis 3 khou ta. Genesis 3 khou ta, twmei le lung nai ta khou ta khou lou ni the. Nang kaphay swn zauc ni the, nang kaphay swn ni the. This prove that this is the first gospel in the Bible. Neih khat apan neih khat thu, nang rui na Satan rui na pa ta nang ngam lo sini, guloumei khat kum thu, nang ta ngam da nimei khat kum thu, guang puni ni de, twmei ta. Directly, indirectly, Genesis 3:15 ta ni how the. Hei kumna how lo na, aniu ta gudan ni gan ta. Daniel chapter 9 verse 25 ta mei rui ta. Kumna i gan ni how puan puni. Daniel chapter 5, verse 9, verse 27, 24 to 27, 70 week of Daniel. Hei de more than one month swmei lou class la ni mi the. 70 week of Daniel. Guangmei tuang ruan ri kha. Sa ram ni gan. Kumna i gan ni how guang pulo ni di de. Daniel rui hi lou da the. Kumna i gan ni how Isaiah rui na, Isaiah 7:14 khou ta ni zauc khou da rei na tu bui kum bo. Li zang rui pulo ni di de. Hi lou da sa si. Kumna Micah 5:2 khou ni rui zauc khou da rei na tu bui hi lou da tha. Ephrathah Bethlehem. Bethlehem si Bible khou nai kina. Than thi kina Ephrathah Bethlehem khou guan puni ni de. Hi than thi ke lou bo. Hi than thi ke lou mei ta ni rui zauc khou da tu ki. Intertestament period, ram ga the silent period na more than 400 years ago, Old Testament khou Ravguangc rui kasw loumei ta, tingkum hei padeih dau hei Ravguangc rui masei da kasw lou dam na ri, rin malung lou khou ni na. Hei kum malung lou ta, mana bam khou, Mary khou kum ka the, hei kum, Jisu kum pualou dana. Lungc guang dat tuang luan tei how mak gan khou. Luke chapter 2 verse 10. Hei zan rei tei zauc kai rei tu. Jisu Khrista guang pualou dat tuang tei. Fulfillment. Jisu Khrista guangmei tuang luan tei. Asei aniu celebrate swna bammei tuang luan tei. Than thi tei nga, Bible ni than thi tei nga proof. Guang puni mei luan, taanv guang nimei luan tei. Than thi tei nga talou e. Aniu rui how the. Hei kumna, Galatians 4:4 khou ta, Galatian mei nunc na ni confusion nai na bammei ganv khou. Ram khou ta tabui tabui sw khou swna thay bam ma, Paul rui Galatian padeih khou, padeih khou ta. In the fullness of time, Jisu Khrista guangmei hei, thuy tik thingmei ganv khou. Full the, full the na ni, full rui ram lou ta ma the, Paul rui na, in the fullness of time. Hei fullness of time khou, zauc kai e na khou tabui kum bo ki. Aniu na zauc kai na khou, Babylon rui na guang lou the. Kumna ram ma the, Persian rui, Greece rui, Rome rui na, guang tuna bammei ganv khou ta. Roman rui na, powerful swliang na, guang tuna bammei khou. Aniu kum gat khou, sa bammei la sw bai, nai, all road connected to Rome. Rome na sa na. Khat tun ta pat ni Rome sang na. Rome sang ni na, Rome ta Rome mak ni mak ni na. Kalam khou kani rui, kandih e kum par si ke di khou. Hei kum malung na bammei ganv. Khatni economy, tu zang ni, tu tik thing na bammei ganv khou. Kage nai ni hu ye, tu tik. Kaniw khang ningmei, tapmei, kakui na, tu. Gu tam tik ye, fu di, tiki, kaniw hei, pagan, kaniw khang guloumei akhat, guloumei bu akhat na khat kage nai, na bammei ganv khou. Jisu Khrista gu bu mei na sa e. Kaniw khang thirst, tari na bammei na, kaniw khang tu khang zang khang kage nai tu bui bu, phui tik tik de kaniw lungning khou aman mei mei thu, Messiah khai bu puni, twmei kaniw tari mei khat nai na. Hei tari na bammei ganv sa, rammei ganv tei, bu pualou tei. Hei kum twna bu pualoumei ganv, Jisu thei ta ma kan khou, Jisu nunc bai sam, spread sw kan puni si na, kumna sw kan the. Pai na ni persecution sw the. Kumna ka sa lu question ta ne. John 3:16 khou ta, for God so loved the world. Kandih hei, kandih nunc guay ta, Jisu Khrista rui zin zam rui, Bethlehem, Jerusalem ta bu lou tuang, ni question nai na. Tu kumna tu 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 kumna ni tu bu nunc a, twna question nai ni kumna pai na sa, nai. Mei tu question nai ni zam na, ni ngai tu sw bam ngan ta, mi tei ram la, liangmei kandih e tu sa, kasw liangmei. Kasw liangmei kandih, Africa tuang rui, Europe tuang rui, Asia rui, tat guang nimei guay ta, tat taw loumei bam bina, Acts chapter 2 khou aniu rui how bina, Holy Spirit guangmei ganv ta. Acts chapter 2, oi kamei, kamei percent mei de, kumna aniu la, kumna sa, kaniw rui di ta, kan ta, commercial hub dina, hei khou tei guang, kumna Solomon lung gay tuang, ta pat guay kumei, tax la tuang, each country ram guay ta, continent guay ta, na guang guay ta, karam guay ta, tat taw lou, ma ta nung ma tu si, kathai guay na thei desert kai lang nung ma, khat pat na thei dui dui dai lang nung ma, mi tu, club mei country de, de mi de tei, tha kau na tat taw loumei bam, tat sung de mei bam. Jisu Khrista guangmei hei Ravguangc rui thai duk duk sa ram, in the fullness of time guang e, twmei tei mei na tho. Katik na khat tu, Christmas sa lam tei kumna sa khan na sa lou bam the. Hei kumna de tu aniu ma, doubt nai de bam lak khe, mei ni lum e. Tabui kumna na, hei kumna bam question ni peyna, hei kumna nai the. Hei kumna Christmas sw bam na, aniu khan ti de ma sw bam nai the. Kage nai nai, hui ram nai, gay ram nai, sa ram gay na, bo lou the. Mi de kumna, aniu ni, nang tuang lungluan, nang tabui tuang lungluan bo, in the fullness of, nang lungluan bo so. Sindui alan khou nang thuy lungluan bo so. Laleng khai khou nang thuy lungluan bo so. Whatever situation khou nang thuy lungluan bo so. Tiki, Jisu Khrista na khou ma ka de tho. Mi de, Satan na ni de, ni de ni. Mei guay na khou, salou da nimei tuang the. Hei kumna covenants tuang khou zauc zauc khou, katuang mani ta kai de khou, ministry ni ta kan the. Covenants and lading twna sa the. Covenants le tu commandment mei ni di the. Hei kumna covenants le tu, covenants ni mi, aram na covenants ni mi, agreements ni mi, alliance ni mi, alliance ni mi, I have one partner. Apam de ke nai e. Hei kum tina, alliance na. Ganei le kariu lana, hei kum khang ni, hei kum ni, hei kum khang ni twna, kumna tei covenant, Ravguangc rui na alliance loumei, twna, hei tei lading, na, ni kumna, hei kumna la the, thay the, kumna, aniu hei new covenant, na, ni kum topic lou the tu, new covenant sa ni hei, kathanmei lading, khat ni hei karanmei lading ni, kahi taw, tu kage na the, tu the. Hei kumna ka, chum chum mak ta kai la khou aniu na, the book of the Bible, book hei 66 book rui na, book Bible la kasiam the, 39 the Old Testament khou, 27 the New Testament khou. Kum e tu, lading phan hei chuina snai nai the, book hei chuina snai nai the, tam kum skim nai the, lading book khou, pai na nai the. Hei kum aniu, aniu kum la na the le tum the, aniu Bible pa kum nai the. Rai khou aniu rui na, Genesis tuang outline ta aniu zauc khou, creation, fall of mankind bam khou, Noah ta Genesis chapter 6, zangai khou aniu Noah ta how the. Noah rui how kan tu ta, Noah khou latrik sw kan tu ta, dui, kandihmei ta tina si ta la khe ta latrik sw kan the. Noah khou tu dang ta Ham, Shem, Japheth aniu kumna how ta the kumna kai dan bam khou, khou ta lungding lungkan khou dan bam khou, Nimrod samei tu aniu na tau Jews mei kha, kaniw khou important sa la bammei tu ra ta khat de, Nimrod twmei tu kha, Tower of Babel, mei kasiam pham de, kai kasiam pham, kasiam pham de, kasiam pham de tu bi kum na Ravguangc rui na mei tei kumna confusion, language lat tei tina kumna confusion ti tuang, kum kai. Katuang mentality tei gay ha gina, hei kum Nimrod twmei tu ta. Aniu hei, lungc bam the, lungc zin na, lungc ta kan ni de ni. Khat le khat ta how, la khe khat na khou lungc bam khou, thay lungc bam khou, na, sw ta hak sw thau tu na, katuang mentality tei gay, again, Ravguangc rui Genesis khou, be multiply and fill the earth, na, Ravguangc rui sa bam tu. King king pa thu, kandih e lungc lik thu, na, Ravguangc rui thu, sa bam tu. Hi kamei khou lungc lik tam khou bam, na khou lungc, na sw tu. There is a conflict. Ra le na nai khou tei kai na ka the khou tei confusion khou tei tilou. Ravguangc tuang khou ta. Hei kumna aniu lungluan, aniu legalism na swmei nai e. Bible le. Aniu lungluan, aniu tu kazi hak suk hak gay hak tiki Bible le kana de kumna mei nai na. Hei kumna tu ta aniu ni zang zang na ta lou ta lou ni. Zang sui mei nai e. Bible le aniu living standard na te. Bible rui sa bam khou tei no tei no, yes tei yes, aniu lou na de, mi khou rui ni, aniu kumna la the. Tu, Genesis chapter 12 khou tei fall of Abraham. Abraham khou lading sw the, kumna rui Ur, mei tha, ra ta thay mak kumna pagan, ra ta, Rama kalung mei pu ni na, tiki Ravguangc rui kata kau na kai na pa. Kamei hei, bau na ta pat the. Ta patmei ganv ta khang tabui di bo. Len, kandih di ni, khatni suaihiam di ni, nang ta si mau ni si, nang ta suaihiam mau ni si, nang ni kum ta. Israel mei nunc ta pa, kaniw nai na bammei ta ni, mei tuang Abraham, blessing, Abraham de kamei latrik si ni si. Kumna nang kek nang ta ni ilou ni kum ta. Heikum tina, aniu kum the Abraham mei, father of nation tw bammei tw kum tina, Ravguangc khou Jisu Khrista kalum khou kan guay ta, aniu kum thi si Abraham mei, kum tina kummei the father of nations twmei. Kamei hei, kana khatna tulou bam sini, gum puni mei na khou ta lwmlou guay ta, kana a sw puni mei zam. Kata kingkikmei kan sw ma zu, sini zu ki ni mei ni, kumna larian si bam the, kumna continuation ni kumna, aniu ta kai na bam the. Heikumna, aniu kumna, ta kum gam gam ta Exodus, Joseph tei gay hak ma lungclou the, lungclou na, gay hak na kamei tei, lungclou ganv khou Joseph tei thau sw twmei thay makmei. Guang ta the twna sa e, kummei gay khou tei kumna, Israelmei pang hei sw tiamna thau the, khuring khuna rui thau the, ting thau the, masei pu ting thau the, Ai hei lu aniu ram mak kai lu khuna hei lu aniu lungli mak the ke, Egyptmei nunc na ruina kaniw ta sindin thau tuang the, bang di sin na tuang the. Bang di sin na bam ta Exodus, exit, tat patmei twna kau the khou ta, Moses khou ta tagut, Ravguangc tei ni niw, Ravguangc pey nai Moses ta kau, dana Moses na kau ta gu dan, Ten Commandment, Mount Sinai khou tei Ten Commandment la dana latding, ru tei laa da the, command laa da the. Heikumna continuation ngamei ta David, David khou hei, nang zay nang rui Ravguangc pu ngam ni de, Ravguangc na chamdal the. Hei guay the old covenants, reynuang rui covenants ngamei tiki, hei covenants khou guay the, hei covenants hei kandihmei guay ram rui na, hei ganv tei thu, Israelmei nunc, Ravguangc rui thuk kumna langna kapa paloumei nunc, kaniw, Israelmei nunc na kha ravswna kaniw pa pu bang pu nina si di ganv ta. Kaniw tuang, heikum dimei thu, hei ram mei ra thu twna, pa pu tuang, kage naimei kaniw tuang lo ta ilouna, taanna sw bam the, ravkhang kaniw taanna bammei tuang the. Ravkhang na taanv kai ganv, aniu Leviticus azam ganv, pastor pang, aniu lungc nimei tuang du guay ta pastor, thau mung gu guay na, ana priest guay ta ni mung thau mung gu guay. Peyna kumna, naina kaniw hei, once in a year khou priest khat aniu guangna, guangna, kalum katuang taanv the, khang thing pey tei guangna, aniu thay bammei tei the, kaniw pey khou khing khingmei tuang louna, kaniw sian khou kata louna, than lang nimei thu khou ta, aniu paapmei kum kum e twna. Amu than ni, rui sini paap nai lana thei ni thu, theilou tei thu, o hoi nimei ma na, kasi khou ren kata lana, amu pu ta ravsw bam ni, ravsw bam ni, kum kum sw, thay na katan khou khing khingmei louna, king bam tuang e twna sa, Ravguangc pum bam than ta, karam than ta, aniu rui sa ta tang mak makmei ni tina. Khou ta, amu theilou the na, poi khou ta thei da, thei da, thei pum rui bam ni, bam ni si. Mei, ra, kalum nimei nang paap taloumei, ravkhang nimei ni, samei ram kung kung mak ne. Hei kungmei na tingsaengzaeng ram e, kalou ta. Asei e khou e, ai ram paslou ra, twmei ganv khou. Hei ti hei ai rui lahan mak la ki, ram akhat rui thut dinlou dat twmei na, reynuang tuang dau ta twna. Kumna thut din da, thut din da, thut din da. Tei sw than pat ni thu na khat ram na khat thu nai bam ni lam ni. Hei thut din da, ravkhang ta. Kumna just pen, pen na swna kumna aniu swna bammei tuang lun ta. Reynuang tei thu kumna lungna bam the. Sa the. Heikumna Jeremia tuang book khou, Jeremia tuang na khat, tuang tuang na kathumh khou ta, main Bible verse tei pat kan tu zauc khou. Jeremia hei tabui kummei pu cho? Tingkauh tuang telephone number e twna sa ne, Jeremia 33:3, call unto me, I will answer you. Ata kau o, ai kau ni twna samei tuang Bible bam the. Tingkauh tuang telephone number hei tw e, meic ram rui sa bam ta Jeremia 33:3. Kumna ta gaymei azu Jeremia book nai, Jeremia twmei pu hei, kamei hei, now kau mak pu the, question nai na, kamei prophet khat ra rui kapah bammei de, akhat tuang tuang ta gaymei ta kai de, tuang pui tuang mak rui ai ta kapah the, mei tuang Bible bam ni, ra, lat ta ni guay sana bammei tuang, thukmei Bible bam khat mei hei. Heikumna ta, hei Jeremia rui swna bammei tuang bung kin kamei gay sina ni kumna swlou e. Swlouna bammei hei, tabui kum bo ki Babylon rui, Assyrian rui kaniw ta guang nim tuang, Israel nunc ta guang nim tuang. Hei ganv khou tei, Ravguangc rui na kaniw ti hei, kaniw ganv swna, kaniw ta guloumei swna lungna bam khwan e twna sa e. Kummei ki kaniw hei, kaniw metaphor swna saloumei ta kum, kummei ta thu tabui ki, kaniw, Israel nunc hei mangsang nunc bam the twna sa e. Kaganv nai tiki kaganv na bam na, khadan kalou, khadan kalou. Sa bammei khou ba khe thu, Ravguangc kalingmei ta kalum mak, pagans. Rav baih baih ta kalum ta dat kan tiam. Nang hei amei nunc na ai rui kaw lam bammei e ta kalum mak na. Kathia khat khou zay ka mau dat tiam. Kathia khat khou kai nang. Karamhmei kai ning tuang ra, tuang thia khat khou pat ta kan kum dat tiam, kalum dat tiam. Mai ma kum tuang kum tina. Kaniw punishment ni tuang bam tuang e. Mei kin, mei kin na, Assyrian, Babylon na kum nim ma, kaniw ta nim zay ka the. Assyrian tu kum ta the kum kin bui, kaniw ta kumna, Babylon nunc ni khat si ni kaniw hei di ta mak tuang, khat si thay mak tuang, kandih tuang ram gay kaniw kumna lou lou ta tiam, lou lou ta tiam mak tuang. Hei tei, Jeremia rui how, dut dut na bam tuang the, sa e. Hei kumna Babylon ni nunc rui na guang swna, rih swna guang nimei ganv ta. Jeremia rui na bu khou guang na sa the. Nangniw surrender sw tho. Nangniw tuang lamhian, nang lamhianmei zauc rui na. Tingkum riak sanei hei nang thu, nangniw hei bam sw ni the. Riak sanei ta nangniw na lou dat ni the. Kamei than ki the na thay na. Tiki, dilan na amu mun pey na nai the. Hei ra, niw kalummei ra, tiki ngamrimei ra, tiki kha la nda sw ra, hop. Ban tuang ram khou, Ravguangc ram makmei kaling mak ta. Kiu kum si na hei ne, legalism ni. Kiu kum si na Ravguangc rui sam ge, Ravguangc tiki sua sw ni ki, sw tu sw ni, Ravguangc Babylon da bai khe sw na. Rih khang na, rey rey, alat tuang, atuang plan rui the na tu bam, rey rey na bam, thu bam, kan tang na pada thu, yen ta na sw tho. Thay na Jeremia ni na bam, na Ravguangc rui sa tu the. Nimzayna ta na bam na, nang nau nang nai na, nang zau bam bam ram de. Twmei tuang Ravguangc mei thay na kata kaw na tuang sa tu na. Hei kum la na, Babylon rui na guang the, kaniw surrender ti mam tho. Guang la na kaniw nimzay the, guang ta kaniw phak lai dan na ne. Hei kum la Ravguangc la lam hin na, Ravguangc la swlou na. Sarin ram si si na bam bam de. Mei hei Israel mei nunc khang, nthuk kunna, nangniw asei hei ralou na bam sini, new covenant, neih khat ram neih khat thau nang zang lai. Nangniw rui na, Ten Commandment, Mount Sinai ta la kai de nangniw, piu da la na, hei tei rui na nangniw ta burdens na bam da la de, nang lung khou, nang pi khou. Ravguangc ravswna bammei ta na bam guay tei, thui thik thikmei, siu namei khou tiilou ni de, twmei ta. Neih khat ram neih khat thau aniu, zang ai lou ni de, twmei ta. This is the hope. Hope tiilou na Jeremia. Aniu na, Jeremia 31, the whole passage tei zauc kai ni thu. It's talking about millennium kingdom. Millennium kingdom, tribulation guay la na, kaniw zang ai, tingkum sing khat ni lou nimei ganv, kaniw sa tu. Kummei tiki aniu, mei tei ta de the tu lam ni zang. Nang lou khou, new covenant la ding khat tiilou ni ke, nang lou khou, alou khou, Jisu Khrista sa kaipuklou ni ha. Mei hei aniu ke ta nai the tu the. Nang lou khou, alou khou, Jisu Khrista kaipuklou ti ni khou, nang hei, tabui sa ni, Ten Commandment de ka he mak khe, ni na hi ni. Law de ka he mak khe, ni na hi ni. Nang rui na Jisu Khrista ta wa ka de khou, than na sa ni the. Ten Commandment na khang ka he na hi na. Law ka he na hi na. Law ka he na hi na sin kha. Tau ai, example, we are above the law. We are living in the grace period. Zauzian zu khou aniu lou na bam tuang the. Aniu hei law lu khou bam de the. Aniu sa mak the. Hei kiu ta mi zau na sa mak na. Example, gay hak na khat ai ning pat tuang da hei. Kaphan khat hi khou a, we are above the law khou ai stuck sw e. Why? How? When? Twmei question peyna guang e, tiki, sa e guay na nai, siu na na sa e. Nisa ban tu na ram tu nai. Nisa ban pui nu, nisa ban pui nu na. Kaniw law kasiam bam na. Kaniw law kasiam bam ta. Nisa tu mak mei guay ta. Nisa ban tu law, bu law mak ni si. They don't need law. Phungzuan khang kage mak e, zang khang kage mak, zang kam khang kage mak e na. Hei tei, nisa ban tuang law ta, nisa tuang mak na law e na sina tan kan si. Tiki, tu zang bam ni tei tho. Saran ram kage. Bui ganv kak bam ni sw. Bui ganv chance bam ni sw. Burden sw na. Kak zau na, nang pum lu, ata thay ba tin nin ba de na. Kak na, phik li ta bam ni ne. Mei tei kou kum the. Zauzian Jisu Khrista khou nang laa lou e tw se thu, nang lungning khou lungning simei nai de la kai. Khansi khanraumei nai na kai. Meic ram ta sw kaimei tei, dau lui dau tian ma, ram ka the tai ma tai maumei nai la kai. Hei tei nang lu, nang hei lung lou de na khang kaje mak e. Kalam thu, aniu lung bam ni tingkauh tu lung khou lung bam de na. Kandih, kandihmei lam hei ni nang tii mei lung lou e na ta. Kaniw ta lam hei na. Jisu Khrista guangmei once for all. Kamei rui khamting phey. Laa bam the kamei thei, kamei lung khou theiloumei ta, meic guayna khang zang rui na, theiloumei tuang the. Mi ta aniu rui na, thei the. Hei kumna illustration khat salou ni rui na tiki kum lo. Aniu, pu pou 19 tuang ganv zauc pey lo. 19 tuang ganv zauc e thu, postman letter hei na ni, zinna mei nai na bammei rui na, thei si kum the. Ganv khat kum khou, nang hei ram tei ta ni na, ta ni kamei zen guayna tei letter hei lou the. Letter hei lou, tii ta bam the. Masei ti ta ni ma ta phone ni kasu ma pau lam na lou the. Ganv khat kage nai, ganv khat kage nai na kumna, Ginlu pou mei ta suisi e na, hei ni nge, kan sw kum thau bam ni, suisi na ni na, kaniw hei pi kap si na ni na, group si na ni. Hei kumna kaniw hei, postman ma, kaniw rana tii tang na kumna bam the. Tiki tau thu, tau thu, phone nai the. Even you can do video call, video call fak sw ti ni, tan bam ni the. Hei tuang example khou salou ni, Old Testament ta, letter hei na tii bammei dau the. Priest kage nai na, kaniw khang, kaniw pa khang, kalum lou khang, kaniw thu priest kage nai na bam khou ni na Old Testament tho. Nang rana tii ngam mak ge na, tuna lu khou, kum tii ngam mak ge na, nang zen pui khou. Masei khat khou tii lou lana, ta lana bammei tuang di na. Tiki, hei ganv ta priest rui na amu khat sw lou na, ta na bammei tuang the. Nang rana the, Ravguangc khou kalum nuh mak ge na. Kalum nuh mak ge na, kumna dat si na padat mak ni si. Nang ta khou khuayloumei si mak ta ni na. Hei na ram na ravswna na, put kat lana, swna bammei tuang the kiu sa khou. Jisu Khrista guangna, khamting phey sw bak lou khou tei rua, nang zi nang la khou kalum the. Taw dungcna bam khou ni kalum the. Taw dungcna bam khou ni apui asai swmei ata zian khou, ai dingna bam khou ni kalum bam khou ni. Hei the Jisu Khrista guangmei advantage. Aniu khang gay tak tam kiu. Kalum rap nuhmei kiu. Hei the Jisu Khrista guangmei khou. Nang taw nang lung nai lana, aniu nai lana, tan na new covenant khou, mei hei the. Aniu zauc mak, David mei Saul khou zauc mak, Saul hei mistake khat tan na, ta la mak e, Jisu Khrista, kakhou rui na bumang na hei kan the, David na, ta zu ra pa pa. Tiki kamei pa ta ni ka Ravguangc rui kata. Alung thay mak the, sa na, David ta. Alau tu tu kum bam kamei. His good confession. Ravguangc ai maan the, ai ta la bam de thay mak the, kuaklou, nang rui kuaklou mak the nuh e, ai ta la bam de maan the nuh e. Kamei tu confession nai na David ta. Pak tan la i de ke. Hei ta katuang pa ta aniu gaylou khou tuang e ke. Katuang humble, katuang confession, katuang praise and worship, katuang living standard aniu zauc na copy sw ne tuang e. Saul twmei pu e tho, kamei rui na, ta nimei ganv, amu rui ta nimei ganv kamei ravsw na. Ravguangc rui na kata, kandihmei guang Saul rui tha kamei ravsw ra. Amu sw ni ra. Nang ta kawloumei thu kandihmei la lu sa suan khang kandih pu khang ni ki nang ta ravsw. Alak kawlou tuang de. Hei kumna, hei tei nuh khe, kamei amu ta khou ngam mak. Kumna Ravguangc ta kan man, kumna, hei na sa dam khe ne, witchcraft, mei baihmei, ral, taw, sa bam khou amu nunc baihmei nai na, hei kumna pui dam dammei, tatna kalum ta dat twna Ravguangc dam kum, dukhi, dukhi ta kan khou. Hei tei kum bam twni, nang aniu ne. Ma ne, ma the de ta Ravguangc dam kum bam de. Du ta rap ta ni kumna, ma na thei rap de. Hei kumna, Salou ni tuang e. Old Testament dau hei, kuakloumei tuang khat si mak na. Hei tuang Jeremia tuang kazauh kai de tho. Jisu rui na tu contradict sw de the, nde pa khat pi de, pa khat zi khou zi hou de the, Jeremia ni, hei tuang kazauh kai dan na, tu ha, nang khat ding kai, khat ding kai, tu, kamei the de, ni na, mi tu Old Testament na ma, pa. Ani thukmei hou na. Khat, kaikhun khat nai bam ne. Kanei zinmei za le, khat na nai ni. Nap mi na bam, apu lang na pak zit, bam da apu, apu khat tu, apu pak zit, para, as, hi apu lang de ni. Kanau rui sa na kagan, kikmei za ni. Apu lang ram ne, apu dai ni. Ni, lai kau tina, apu lang de, apu dai de, apu lang de, apu dai de, kanei. Lalui ni ngam hei divorce de ne. Divorce lana, kanei hei lung tam na lana, hei ta nu mak ding hei na, zai lung kareu lou na tuang. Zai lung kareu lou na mi ke tu bui bam bo. As, yen mai, nai ni, abang kazi thai, na hang da kamei thana, kamei puklang da, divorce bam na. Puklang ram ne puk kai de. Divorce na puk da. Old Testament ka lung bam, lung bam ne. Lo, puklang ni ma kena. Conclusion ma kena, kena lung bam nung ka. Kuklou mei mak tei tua kumna continue swna ta kan nung si. Hei kum mei tuang ta. Hei kumna aniu main reason swna, sa da khang thu Israel mei nunc kum rei hei covenant kan ti bam na. Tiki thu aniu, Roman chapter 11 verse 11 to 24 ta zauc pei tei thu, Israel mei nunc hei kaniw lungning tanna bam ti mi zam rui na aniu ti hei, chance vacancy nai ti hei aniu lung lou ding pa. Aniu thu ling swna thu chosen swloumei ram e tiki, thing bam, thing sai, thing guan rui na zai keu dan, Romans ta aniu how e. Hei kumna, hei kum mi zam rui na, kaniw lungning tan bam mi zam rui na, aniu khang chance ka tuang the. Hei kumna, hei Israel mei nunc hei pang mak ge na, aniu khat lat nunc mak ge twna sa e. Aniu khat lat nunc mak ge. Aniu lungning tan lou ti pai, aniu sa hei lou na tuang bam tuang ni. Na Bible la se, aniu rui na, ram tuang na khat mei bum ka, pray for the Israel tuang sa na ni. Israel mei nunc kalum, Psalm hei khat, hei khat swna kanei di srok tei za, Psalm, hi lou na. David rui na, hi lou na. Israel mei nunc kalum na bam guay ta. Israel mei nunc kalum na bam guay ta, Ravguangc na si na, ni wa lung gai si si na, ni wa na. Church guay rui kalum bam guay ne, personal prayer, Israel ka chwn chap mei ne, na mei nai kalum bam guay ne. Israel Ravguangc mei si di, mei si di, na. Khat lat nunc mak ge, Ravguangc kapakloumei, tukna swloumei jati e. Mei nunc hei, kaniw lungning tan di mi zam, aniu, Gentile mei nunc, ti hei aniu chance nai bam de, na. Guay khou, masa bam nunc e. Aniu, Old Testament, kaga aniu than how the, New Testament kaga aniu, New Testament tuang kanei khou contradict sw ta. Ravguangc Jisu Khrista guangmei than ti ti guangmei tuang the. Aniu ta kha lou tuang the. Na khat tuang khou ta rui na man mei ta khun guang the twna ni. Aniu tuang ri phang kan the. In the fullness of time, koi khou guang the. Kamei hei chuzaenghmei guang a the. Prince of Peace kamei de the. Hei kumna, Salomon ni mei kha rui na asei hei. Aniu guang bam mei guay khou. Nang ring bam nang than ni tha. Twmei tei the ai than lou ni. Than mak tuang e. Na lum ring ru, na lum lou ni tei. Kai lung hei, denomination khat na di the, ravchap khat na di the. Than ti the na lum bam bai the. Twmei lum bai the. Hei kum sini thu, aniu hei paapmei di the. Nang ni, ai ni, sana bammei puni mei guay ni hei paapmei di the. Romans kathumh tuang ruh khou tei how the. Mei guay ni hei paapmei di the. Kumna paap tan ti thu theihmei di the, nang paap tan the thei rap di the. There is a second death, the lake of fire. Nai the. Aniu Genesis tuang tala, aniu physically body la aniu thei, aniu thei ni the. Kum si thu aniu rui tau sa bammei hei, nang bu mang rik khang ka the. Kham bai no. Nang bu, aniu bu tu ban tu na kharam na khan bu na thei ngam the. Nang bu mang khang ka the tau sa bammei. Aniu bu mang khang ka the. Paap tan ti thu theihmei di the, sa bam khou ta. Romans tuang ta sa khou ta. Nang paap tan na nang thei na bammei dau tu rui na. Jisu Khrista rui nang zaeng khang theilou ta tang the. Na sa the. Hei ka nang ai ta tuang bam cho. Ringchukmei nang bu mang rik nang tia. Jisu Khrista hei akai bau the na sa bammei nang ta. Ringchukmei na ni the, nang tuang ringcbam ni the. Nang mi na tu sa e tho, tabui kum alung mi na so, tho. Second Corinthians chapter 5, verse 17 tu ta, aniu how the. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All has gone, the new has come. Nang ra khou rui na nang lau sam, lau sam ni de tho. Nang tuang mei ran tei thei the. Mei that nang khou lung ni the. Na sa the. If you continue to live in your past, nang rui Ravguangc ta laalou makmei tuang tak tu tak zan, lat sa lu suan, kalai nang na bam ni the. Aniu sui tei nai ni e. Kummei tei guay na sa ta ni the. Heikumna, new covenants aniu, just samlak mak ma samlak mak ni the. Tau hei, do you know God? Kumna nang Ravguangc ta thay da. Ravguangc ta thay sin he, kou bam guay da. Ravguangc ta thay bam nai mak e. Ravguangc ta thay sin he. The question is, did God know you? Ai tha lau ni ma Ravguangc nang ta thay bam da, tuang e. Ravguangc lam thay ngam e, Modi lam ni thay ngam e na si. Modi rui nang ta thay bam da. Modi rui nang ta thay lau, nang ta sa di. Nang Modi pri ra tu bam e na. Nang kaga ma ke, i tei bam kung ni. Ravguangc lam nang thay tu, pat ni mei, kung ni mei, sa tu lam se. Ravguangc ni nang ta thay ni, ta kasi tu bam da. Nang tu panty sa bam tu, Ravguangc le nang nai ka sa bam da. Ravguangc le nang nai ka thay e ni tho. Tau hei, ngai chairman pu nai e zau thay ni tho. Tau hang sung khou ta bam ni, tabui sung khou ta bam ni. Apau mi dun dai na, asai mi dun dai na, ka sung khou ni the. Hei tei the, nang ra thay de tho, ra nang thay ni de tho, nang nai ka sung khou ni de. That's called prayer. Nang ra lung ni de. Hui nai ni de. Meic ram mei khang si kalung lung ni puni de, chakhung si ni puni de Ravguangc ta. Nang rui na kalung zi bam, chakhung zi bam, kakai ta zi bam mei de tho. Nang ra lam thay, Ravguangc rui na thay, tim ngan ni. Twmei hei, nang ra ra na question kan da po. Tu tu the. Salam ni ni ha. Meic guay na ra lam thay ngam the. Nang ra ra na di the. Ra rui nang ta thay, thay ni tu. Mei khou e ni, akhat, ning na khat lou nai the, ta. Kazi kalam na ni khat na bam khou. Heikumna, new commandment, Jisu Khrista rui tiiloumei hei, aniu, Matthew, sui na kanei tuang lam, na sanei, rui tuang, na skill, pha, ta sa bai ni tho. Love your God. Nang Ravguangc ta zian o. Nang laa nang pum ta zian, kum nang kai, nang kai kai ta zian o. Ravguangc rui na Jisu Khrista rui. This is new commandment. Hei e latdyn tha, hei e sa lou the. Kumna, hei latdyn tei, Moses, ni pu pou, ni pu amu dai, ni na lakai ni tei, latdyn tei khou tei kazauh ngam the. Nang Ravguangc ta zian o, Sabbath day ngak sui o, nang Ravguangc ta sulian sui za o, nang Ravguangc zanc sa o, twmei ta za ngam the. Love yourself. Nang ra na nang ta zianmei kum, nang kai ni nang kai gay ni zian o, nang sa lou, nang kai gay na. Nang kai ni nang kai gay ta song sw o, nang kai ni nang kai gay ta tan ma o, twmei khou sa lou bammei tei, kariu ngam the. Tiki, hei tei aniu pi nung di na, do you love yourself? Nang ra na nang ta zian da, twmei aniu question kan da khou. Zian mak ge na. Kan sa kai zian mak ge na. Nang ra na nang ta zian e ti tho. Tobacco cause cancer. Ni alcohol rui na aniu ta sw pasi lou puni. Ram guay de tu lassi sa ni aniu khou gay gay aniu thay na. Thay na, thay na sa bam de nang ra nang ta zian gay tu na. Hei tu sa bam ni tho. You can be a knowledgeable, but you can be an idiot. Nang khou knowledge, information rui nang pi khou padik ke rui nang de kana bam si ni na si. Ning ting ni tu si na bam si na. Ning ting man wisdom sam ki how na tan na mi tei practical man tei wisdom man tei. Kamei khat guay doctor sw bam nung di na, doctor sw taruk beri agai tu bam tei, he is the idiot. Kamei bam di ni si, kamei how di na, kum tei si e, ko si tan nung guay tei kamei thay tu de ki tu zan bam tei kamei bam di na, ning ting di na, but he have information, knowledge tu nai na. Tu tu me, nang ni asai kum bam tu ni kum guay ne. Ravguangc lam thay tu, ta ni na gay ni mi thay tu na, ta ni na, repeat, repeat ta na bam tu ni, tu ni de. Hei khou tei sini, aniu ra na aniu ta zian ngam mak khe. Heikumna na, John tun ta, aniu ra zauc lou da tun the. John ta, runa kathumh tuang tang, runa padai tuang tang, hei tei sa bam guay kani the. Love one another as I have loved you. Twna, new commandment ne hei a, kathanmei commandment, latdyn than tiilou mak ge the. Nang ra nang ta zian kum nang kai ni nang kai gay zian o sa dam the khou. Ai nang ta zianloumei kum, nang ni kakhat ta zian o sa the. Nang nai pak le padik na bam khou. Laa tu nung makmei lun lung na bam khou. Ram rui. Reason, hei zang ni e twmei thay makmei, reason makmei khou rui na, kai na nang ta zianlou tho, hei tei kum lana, nang kai ni nang kai gay khat khat ta zianna lung na bam tho, hei, Ravguangc rui nang ta zianlou mak kum, ta tho, hei, mei tuang latdyn, aniu, Riu the, aniu hei new covenant thukmei the. If you are a true Christian, aniu hei Christian, aniu lwmmei thuimei nunc the tei thu, there is no room for enemy. Aniu hei khat khat ta zauc si mak khe, zianna Ravguangc tuang lat tei gay salou nunc the. Hei new covenant, Ravguangc Jisu Khrista guangmei hei aniu khang zianmei guang mak, khat khat ta gaymei thuimei lam nim khou lam guang makmei tuang the. Mi tuang salou the, sa kai sa kumna khou rui tu rui ni the, tu le nunc guay the, rui ni guay ni pu tho, ta, gay ni na